Sahabat YKB, sanang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Kuasa Allah yang Memulihkan, berdasarkan Lukas pasal 6 ayat 12 sampai ayat 19. Ayat renungan ada di ayat 18. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan Bapa yang ada di dalam surga, saat ini kotong mau mendengarkan firman Tuhan. Karena itu Tuhan, mari berfirman untuk kotong semua. Amin. Lukas pasal 6 ayat 18. Dong datang ko mau dengar sang Yesus, deng ada yang mau minta Dia bikin bae orang saki. Ju Dia bikin bae sang dong, Dia ju bikin bae orang yang takana setan dan usir setan kaluar dari itu orang dong. Sodara-sodara, orang yang Tuhan panggil untuk jadi De pung murid-murid tu, ingat e, bukan untuk bikin kalompok tersendiri ko orang laen son bole maso. Sonde. Kotong harus berbaur. Tuhan tu utus De pung murid-murid dong, utus kotong samua untuk maso dalam ini dunia dan bakawan dengan samua orang. Kenapa? Supaya kotong ju bisa tau ini dunia pung mau-mau. Supaya kotong ju bisa merasakan penderitaan akibat dosa. Waktu Tuhan Yesus panggil 12 murid, Dia pung 12 murid dong, Tuhan Yesus ajar sang dong, dan juga Tuhan Yesus kasi conto bagaimana melayani. Tuhan Yesus kas sembu orang yang menderita, orang yang kana feo dari setan, usir itu roh jahat. Jadi, Tuhan Yesus mengajar dan kasi conto ju supaya De pung murid-murid dong bisa iko sang Dia kas lanjut Tuhan Yesus pung pelayanan. Ini yang Tuhan minta dari kotong ju. Sodara-sodara, kotong tau ang, sakarang ni kotong pung dunia ni ponu deng kuasa-kuasa jahat ju yang bisa kas rusak kotong pung hidup. Tapi kotong son bole terpengaruh. Kotong harus ingat kotong pung tanggung jawab. Te kalo sonde, iblis bisa feo ame sang kotong. Firman Tuhan hari ini kas ingat sang kotong supaya kotong bisa menggarami ini dunia. Kotong son bisa lari dari ini dunia. Tapi Tuhan Yesus utus sang kotong supaya kotong bisa melayani. Kotong son bole terpengaruh, tapi kotong harus menjalani Tuhan pung firman dalam melakukan dalam keseharian hidup dengan memberikan contoh. Contoh yang baik, contoh yang tidak merusak kotong pung hidup sendiri, tetapi contoh untuk mempengaruhi orang lain supaya hidup dalam kebenaran. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada di dalam surga, Tuhan sudah menolong kotong untuk hidup melayani, untuk hidup tidak digoda oleh kuasa iblis, tetapi bisa menggarami ini dunia. Tolong kotong semua, Tuhan, dan berkati kotong. Di dalam nama-Mu yang kudus, Yesus Kristus yang hidup, kotong berdoa. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.